Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Эрнҗән Светлана. Хальмг бәәрн күүкд күн Хачи Читырева 100 җилин өөнән темдглв. Хачи Биреевна Юстин района Барун хотнд төрсмн, дәәнә өмн тавн класс чиләсмн. Урһц хуралһна көдлмшт орлцҗ йовсмн. 1943-гч җил өрк-бүл Красноярск крайин Партизанск районд туссмн. Тенд өвс хадҗ, боднц хураҗ, ө-шуһу модд көрәҗ, һаха өскдг фермд көдлҗ йовсмн. 1950-гч җил Хачи Биреевна Василий Савельевичт хәрд һарсмн. 8 җил давад төрскн һазрурн хәрҗ ирсмн. Һазртан эврә үрдүдән асрҗ, совхозин хаша шалҗ, хө кирһҗ көдлҗ йовсмн. Олн җилдән сән кевәр көдлҗ йовсндан 1941-гч — 1945-гч җилмүд көдлҗ йовснд медаляр, талдан чигн өөнән медальмудар, күндллһнә һашгудар ачлгдсмн. Әрәсән Федерацин күч-көлснә ветеран күндтә нер зүүсмн. Авальтаһан хамдан нәәмн үрән өсксмн, ода 14 ачнр-зеенртә, 11 җичнртә. Төрсн өдрлән Хачи Биреевнг Читыреваг Хальмгин Толһач Бату Хасиков йөрәв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән Президентин селвгч Антон Кобяковла харһв. Харһлтин орлцачнр Хальмгин болн Прикаспийск региона болмҗин зурас болн төсвс күцәлһнә тускар күүндвр давулв. Антон Кобяковин темдглсәр, энүнә төлә таңһчин экологин болн сойлын седвәрмүд күцәх кергтә. «Эколог» келн-улсин төсвәр Хальмгт экотуризм делгрҗәнә. Таңһчин биологин туст олн тоот хадһлгдҗ босхгдҗана. Тер дунд Улан дегтрт орсн аң-аһрусн болн урһмл. Әрәсән Президент Владимир Путина даалһврар таңһчд мана теегт бәәршлдг тоодг шовуна цутхлң бүрдәгдхмн. Дәкәд болхла, Росконгресс талвңгудт таңһчин сойлын үндсни керг-үүлдврмүд, бамб цецгүдин фестиваль, Элстд давдг экономикин форум, дәкәд болхла, «Душа России. Юг» Хальмг Таңһчин орлцлтд дөң күргхмн. Бату Хасиковин келсәр, цуг эн тоот инвестиц орулһна эв-арһс болҗана. Хальмг Таңһч Европд шар шаҗнд шүтдг һанц регион. Эн мана өвәрц. Шар шаҗна эрдм-сурһуль дөңнлһнә болн шинрүллһнә көрңгин нилчәр ирх җил Элстд нарт-делкән буддийск форум давхмн. Эн шар шаҗна номин хаалһар йовх нарт-делкән орн-нутгудын хәрлцә батрулһна тәвц болҗана. Мана седвәрмүд күцәлһнд дөң күргҗәх Антон Анатольевичт ханлт өргҗәнәв. Бидн хамдан Хальмгин сойлын зөөриг хадһлҗ делгрүлхмн гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин Әрәсән Национальн гвардь бооцаһар церглх кандидатнриг шүүҗ авлһна көдлмш цааранднь давҗана. Эн керг шин регионмудт Росгвардин подразделеньс теткхин төлә күцәгдҗәнә. Социальн гаранть Әрәсән Федерацин цергә бооца тогтаҗ авдг гарантьла йилһрхш гиҗ ведомств темдглв. Таңһчин суңһврин комисс Әрәсән Президентин суңһврин бюллетень авв. Суңһврин бюллетеньмүд Волгоград балһснд барлгдсмн. Утдан тоонь 201200 бюллетень болв. Эдн цуһар кесг давхрта харслтта. Эрдмчнрин темдглсәр, эднлә әдл бюллетень дуралҗ кеҗ болшго. Бланкуд һарһҗ машинд орулһна йовудыг суңһврин комиссин гешүд болн зөв харлһна органмудын элчнр бүртксмн. Дәкәд болхла, территориальн суңһврин комисс болһн шишлң конвертмүд болн тамһ авцхав. Таңһчин суңһврин йовудт дууһан өгх 227 участкс көдлхмн. Элстд 83788 күн дууһан өгхмн. Кемр эрүл-мендин эс гиҗ талдан нег учрар суңһврин участкур ирҗ чадшго болхла, бәәх һазрурн комиссиг дуудҗ болҗана. Энүнә төлә моһа сарин 11 күртл «Госуслуги» сайтд эрлһ орулх кергтә. Өдгә цагт 8000 иим эрлһс орв. 4000 күн таңһчин һатц дууһан өгх болв. Троицкое селәнә 40 лет Октября болн Островский нертә уульнцс хаалһин капитальн ясвр подрядн организац эклв. Хаалһин ясвр селәнә һазрин комплексн делгрлтд федеральн зураһар давулгдҗана. Муниципальн бооцаһар хаалһ күцц ясгдхмн. Хаалһин девскр, тротуарин хаалһ, хаҗудк уульнцур буудг хаалһс бас ясгдхмн. 2023-гч җил таңһчин 63 әмтн «Цифровой экономик» келн-улсин төсвсин «Цифровые профессии» зураһар IT эрдм дасв. Эн халхар шаңһ IT болн энүнлә ирлцдг эрдмәр сурһуль дасхд субсидь өгсмн. Ода керглгдҗәх IT эрдм дасхд шүүҗ авсн курст 50-әс авн 100 процент күртл үннь баһрулгдсмн. 63 әмтнәс 37 залус болн 26 күүкд улс болв. Эднәс 23 көдлмш уга бәәсн иргнмүд, зурһань көдлмшин цутхлңгин тоод бәәсмн. 14 күн эрүл-мендин эрмдгтә, 12-нь оютнр, долан күн хазна халхар көдлдг болн нань чигн талдан улс болв. Хальмг Таңһчд Бамб цецгин фестиваль мөрн сарин 1 шинәс авн 30 күртл давхмн гиҗ таңһчин туризм делгрүллһнә агентств зәңглв. 2023-гч җилд зерлг цецгүдин болн келн-улсин сойлын этнографическ байр цуг Әрәсән хойрдгч этнографическ туризмин тавн сән гисн этнографическ керг-үүлдврмүдин болн EventInRussia.com цег халхар Әрәсәд 50 сән гисн керг-үүлдврин тоод орв. Хаврин сарла кесг сәәхн өңгтә цецгүдәр илвтә кевәр бүркгдсн мана тег кенә болв чигн оньг авлна. Эн бәәдл уха-седклән тогтнулх, даян бичлх болн һанцар теегт һарч седкл амрах арһ өгнә. Эн цагла Хальмгин тег нег бамб цецгүдәр кеерүлгдсн арл болна. Олн зүсн талвңгудт соньн концертмүд, хаврин наадд, мастер-классмуд, ярмс, сойлын болн спортын марһас давхмн. Хальмгин олн зүсн булңгар хальмгин туульсин дүрмүдин һәәхүл, нохан болн мөрнә урлдан, селәнә эдл-ахун күцәмҗин болн урчнрин һәәхүлмүд давхмн. Фестивалин гиичнрин төлә туризмин маршрут бүрдәгдхмн. Эдн Маңһсин элс, Оошк нур болн һал шатдг булг үзҗ чадҗана. Хальмг ик сурһульд ректор оютнрин организацмудын элчнрлә харһв. Энүнд баһчудын политикин тускар күүндвр давв. Ик сурһулин һардач оютнрин төсвс болн энүг күцәлһиг дөңнхдән белн бәәхиг медүлв. Онц оньг шунмһа орлцачнрт дөң күргҗ, сән тал тогталһнд нерәдҗ керг-үүлдврмүд күргхмн. Керг-үүлдвр туста болҗ оютнрин җирһл-бәәдл ясрулһна седвәрмүдәр хувалцх арһ өгв. Владивосток балһснд 18 нас күрәд уга үйин наста баһчуд дунд грек-римск бөкәр Әрәсән ик марһан давв. Энүнд сән гисн нер зүүхин төлә Әрәсән 50 регионмудас 500 спортсменмүд орлцв. Эн дөрлдәнә ашар Хальмгин бөкч Айс Манжиев 51 кил күрәд уга янзд күрл медаль шүүҗ авч, Әрәсән хамцу командын тоод орв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.